Kiambote luzimpangi, unu kiaki kuna ye bibuti bitatamananga bokila bana bau vo kimpumbulu, bo bavengi mwa nkombo yimosi. Kansi babingi ka bazebi ko nki kimpumbulu kisongele. Mu kimpumbulu tuna ye nkumbu zole: mpu ye bulu. Mpu isongele kwandi bonso mvwala, mpu i bavwatanga. Mu Tata Nzambi Mpungu Tulendo tuna mpe ye mpu, i sa vo yandi wavwata mvwala ya lulendo, mpu ya lulendo. Ye mu kimpumbulu mpe tuna ye mpu ye bulu. Bulu kisongele kibulu. I sa vo bu weti vova, evo bu weti kamba kwa mwana aku vo ngeye wena kimpumbulu, weti mu kamba vo yandi vweti mpu evo mvwala ya kibulu. I sa vo yandi wena kibulu. Ye tuzebi mpe vo mpova zivwidi lulendo. Kaya Tata Nzambi wasema zulu ye ntoto mu mpova. Ka tuzabanga ntangu zankaka mama tuvovanga kwa bana beto ko. Ye vo weti kamba kwa mwana aku vo kimpumbulu, mbazi mbazi vo weti vanga mambu bonso kibulu, bo una kamba. Mbe nge kibeni wasinga mwana aku. I dina tufweti zaba kia nsamu tuna kamba kwa bana beto. Ka luzebi vo bo nkele nguba za mbote, kunini zo, zina buta, zina mena kintwadi ye bititi. Ye vo ka kusakudi nguba zozo ko, i sa vo katula bititi ye yambula zabuta bwa mbote, una mona vo nguba zozo ka zina vana nkatika mbongo yayingi ko. I mpila mosi ye bana, mwana bu kabutukidi, i sa vo momo ma weti vova, kinzungidila kiandi, bio bionsono fweti bio tala, biakala bia mbote, bio bina sadisa mwana mu kala muntu wena ye kimuntu. Mwana wowo vo kudidi mu kinzungidila kia mbi, i biobio kwandi kana sa refléter ku ntwala nzila bu kakudidi. Ye mpe diadi lufweti zaba mu manisa kwandi vo Tata Nzambi kasalanga diaka bantu ko. Babo babutukanga, bateka butuka kwau, i sa vo bihunda biena. I ntangu zankaka muntu wo weti finga, nanga mukulu aku wena, pamali ni kunatina mpe mambu mu luzingu. Zola, ngangu ye lendo biasikila mu beno luzimpangi zame. Matondo.